Panoi jongki gollu godam kongkiling kongo dungka bone. Bili mana merang odam lengkiling kongo dungka bone. Gípa gípa malasin Arunachal gíla map aina iduman. Nomma asino langol kangkolosin gíla ma gípa gípa malasin aina gíla ma pena aina iduman. Atai bulla, Himonto mama modén, énné budu dogéla, okkom okan bím. Himonto mama mé, doran dongo kabe yamlo ngosin domín pai bík dimag dok légangé. He, bídé siddiko dimag kakang. Kapé ngoluk atéma siddiko, gubor mittuk pikané ngoluk mittuk kísé. He, pasta nalko bangkong géla Sonowal sorkaré, bangkong géla ako baladan ki kolang Himonto mama mé bitungkumalang poddém, montri poddém. Orokké, Himonto mama montri poddém binam mané ngoluk réngam sok légang jeng ébo malang. He, sé turpa mamabo réngam sim. Okkokkom gílen panamon dimagém gíyom gílen ami yabo tukkulokkam dé, barta ansulangka. Hei, gor tapung kabona. No Himonto mama mé montri poddém bila no malik sumané mam no. Siddiko Himonto mama bí montri podlo bila ai rupungo malik sudun. Ainé ainé agerém gerla, ainé ainé bí politics doyingém kila, ai réngam sok ngasodém kadu mal no édém kindun kinman. Hei, lambélo, yumralo, gor tapung, okolop gíran, okolop gíman, gor tapung kanggo nok jibon dé. Upar wala gípanasin, niche wala gíko padé. Kowa. Laka paka zampada gaina, dakkalunam agom dé tatpada gaina. Hei, ikem kan gelo nama, no Himonto mama montri poddém biram na, no digdang né mam no, no karidém namnarang né, no ko arík palarang né bí aridém. No mum pagi agom dé misa misi ko tatgé no, mum pagli sadom hoboni kino. Dil to deewana, apo batilak rekho sunna, no ko mamak doyingko kindang né, no ko Himontok agomko kindang né no. He, namik doyingko panggéla no aida émdak bonai Himonto mama mé. Himonto mama bí, sal keli jola pakse. Réngam sai namingko bilal lukindon. Ai sujjira, no Himonto mama mé dén no. Réngam ager germa émna luto dén na, imang émna luto dén. He, Himonto mama bí airupé réngam so ainé tani kindon bí. Ainé ainé agerém gerdo bí. Réngam nok ainé agerém bí lalendo kindon. Hei, sijan gelo nama. No mok tatkola agom lupa nismané no. Porok bussi dogéla man nom butki butki nappat bulle nikto bonai no. Nogo bí porok bussi dogéla pa nom otung kindon. Hei, porok bussi doyok, émpila ludun nolu. Ai sujjira, aníng kaman sujjira. Nogo bí porokém pamala sagoli jalém tirgéla nom tingel pa kindon. Orokké no kokaro, airupé apiném pamala, tairam no lumsal dokuné kindon no. No nom kinsun kinsuman. Si, si, taiyé, taiyé, thuka. Lumsal taiyé dokunam dé siné, amu mago mau. No si, si, tupu, tupu, émdu né no. No longku ké lockdown, agoddo kapon no lockdown do. Nozor do no. Yunam nok amolok taksang ké kule ek donam do no méparan mépaman. No édém taiyé panam amin no édém. Nok taiyé donam dé ké. Nok dé amolok yukunam dé. 2-3 din nok bitor do okko okko bé tapu pudal lunga je dém no méparan mépaman dokunam dé no. Orokké no sing atai romen bulu kumolo no sing sagoli isi dém tangun mullang émna alaram tingkan no dém mépasun mépasuna no. Énam mín time émpanam dém. Naikeré mépasuré mépasuman tiniali olok football lektampé koné nom lektomalang leti gagdopé. No édém mépasuré mépasuman. Yakasi bí nom lektoman leti gagdopé. Hei, nokkerépé nogo bí, tiniali lé supoi tíram na, nogo bí nom, lebu tumnam no mépasuré mépasuman. Nogo bí, tiniali do nom, jernam sukuki dínam dé no mépasun mépasuman. Hei, ngo aníng aníngé, nokkésin aníng agom dung, no édém mépasun mépasuman, lulen géna émna pé ngo dung kindon, dékko nokkésin aníng agom dung kindon. Ékíra gom nokkém yan, nokké aníngé bojéyang kindon, no édém kinsun kinsuman. Domír talat takar dung, adi talat ísing dung, dolé omang kigap dung, noro omang kigap dung, émpi dagom pégu kosém jiki lamang nolu. Bari alat talap dung, dolé omang yirka dung, nok lunam agom dé, noro kosé yirka dung. Hei, nokkémpé, nok bakalok, péra suklok, mansara dopsol doné mang dogoné ma kindon, sé pégu kosé. Hei, yirira, yirira, sujjira, no dopsong émsumanam dém. Hei, no méparakku, no nguni, supoi tína émna yumrang olok, nok bakalok jonota bí dík dopsoran sonirém no méparakkun mépangkuman no édém. Lubat pon mangkiduna no uni bí. Luballa, luballa dung ngo gatéré. Noni kaniko MP gíla sé péuko sé batérém sin jikilama noni. Bandor birik tilingé, dolé omang kiridé, pégu kosém jikilamang namur sané norodé. Péra arat péisang dung, pégu omang pésan dung, noro kosém jikilama pégu kodé dagla dung. Aníng aníng sujjira no unim dialogue lagila jiki pama mangkiri dasa atai bíng dumala lokké. Hei, sujjira, no Himonto mama mé édiko opoman bidak gom aru, no Himonto mama mé imang émdak gom, no Himonto mama bí ngolukko paido, orokké gí Himonto mama bí, réngam ngasodém sin kadak, aru réngam ngasodém sin bí kadum sudak. Jolise aru kunumai kunumai aru bonti tumi jui, Himonto mama mé édiko émdak gom, ngoluk réngam dak pai né agerém gerdo, aru ainé taniyé bí, kindon. Kangkané, kangkané, Himonto mama bí. Sé kangkanopé komsém gejik gero jardo pal bí. Himonto mama bí na, apin digéla kangkanopé tani kísé usal dubo na. No, ni, ami agom tatgéla Himonto mama idung émna médu na. Sé Himonto mama bí sal keliya sé no kindun kinman no. Sé lockdown digéla, bí airupé ta réngam ngasodém bí amoé, kindon no.